Hola amigos y amigas, soy Aliwa Pazmiño de Kichwashun con la información en kichwa para Cotacachi 93.5. 54 unkushkakuna ña hampirishka. Ecuadorpi 2000 yalli unkushkakuna tiyan. Cotacachimanta runakuna mana tukuy punlla purita ushanchu. Otavalopi imashinata yanapayta usharin mana charikkunapa. Awaki punllapi 54 unkushkakuna ña hampirishka, hampina wasimanta llukshirka. 23 Guayaquilmanta kashka, 13 Quitomanta, 5 Cuencamanta. Chaymantami ministro de Salud Juan Carlos Zevallos alli willay kan nirka. Shinapash hampina wasimanta llukshishpaka wasipi kana kan hampikunata upyashpa. Chay hipaka ishkay pruebakunata rurashpami rikunka ña alli tukushkataka. Shinami Ministerio de Saludmanta nirka. Ecuadorpi 2240 unkushkakunami tiyan, Imbaburapipash shuk mirashka, 10 unkushkakuna tiyan, 9 Ibarrapi, Otavalopi 1. Wañushkakuna 75. Cotacachipi ñana tukuy punllakuna purita ushanchu. Kunanmantaka wakin punllakunatallami runakunaka purita ushanka. Cedulamanta puchukay yupayta rikushpami purita usharinka. Shina: lunes, viernes, 1, 2, 3 yupaykuna. Martes, sábado, 4, 5, 6 yupaykuna. Miércoles, domingo, 7, 8, 9 yupaykuna. Lunes, jueves, 0 yupay. Kay punllakunapi mikunata, hampikunata rantinkapakllami llukshita usharin, 5 tutamanta 2 chishikaman. Kaytaka añaw llawtu unkuy ama Cotacachiman chayachunmi shinanakun. Shinami Cotacachimanta COE cantonal willachirka. Otavalomanta GAD municipal makipuray kallarirka, mana charikkunaman yanapankapak. Asha mikunata karankapak charishpaka kay yupaymanmi kayana. 0963414047. 096 34 14 047. Municipiomanta llankakkunami kikinpa wasita yallinka chaskinkapa. Shinapash antawata charishpaka municipiopi sakinallami kan, 9 tutamanta 1 chishikaman. Washa parqueaderopi chapakkunawanpash sakinallami kapan. Tukuylla makipurashpa kay llakita yallita ushashunmi nin. Wasimanta ama llukshipashunchik mashikuna, wasipi sakiripashunchik, ushashpaka yanapashunchik. Kichwashun tantanakuymi kanchik, kichwapi willachishpa. Aliwa Pazmiñomi kapani, kayakaman mashikuna.